पतली कमरिया मोरी आय हाय, तिरछी नजरिया मोरी आय हाय, पतली कमरिया मोरी आय हाय, पतली कमरिया, पतली फरिया वटलारी आय हाय, नानिक नानिक फरिया वटलारी आय हाय। भाव भी बहुत अच्छो जाए, भाव भी बहुत अच्छो जाए। फरिया रो नानिक नानिक पतली पतली, पतली पतली फरिया मोरी आय हाय। राम राम बा, आई क्याणी? बस रे, कूड़ा आड़ी जाई रो तो, वटला तोड़ रा नी। मने के तो वही देखा घूम्यो, देखा कतरोक काम साल रू है। अच्छा, अच्छा। वटला री सीजन साल री, वटला सब रे तोड़ रा है यार। मारे देख लो नी, मारे ही साल रा है मनक ने, काल रा तोड़े तका पड़िया। काल रा मंडी ने लई गयो ही। अरे काले कई, काले हनी पिकअप वेगी आई गई थी, वही दो तीन जना टूटी गया तो मैं कीधु मेला की दो, अभी वन से आई कई करो ना, बाद में तो लई जावा ती रहा कोनी। और ती न्यास पल्लिया पे लखड़े दे ना, अबे कट्टा भरी ने डायरेक्ट यो कर रहा। भरी ने बस अब थोड़ी घणी देर में पिकअप आवा री, वणी में भर दांगा। अच्छा, अच्छा, करे, मु केवा गई रो तो, ए था लाड़ी हड़ी फिरी वे तो यो के बोले, "मारे यो तोड़े देन थोड़ी वटला फरी यार।" अरे काकोशा, न्यू को के थाने घर ती कोई फिरी वे नी, थाने नाना री लाड़ी कोई, वणान माने न्या मेल दो। अतरी तान साल री दाड़किया री तो कटे मलवा ने ज नी कर रन। काले मु कम ती कम पांच छह जगह गयो, के कोई वटला तोड़ रू, कोई नींदवान जाई रू। अबे कई सफा काया वई गया ना आगे। अरे तो अपने बूथेड़ा ती लिया मनक, मनक मल रहा वहां ही। अरे बस या ज तो बात है, ट्रैक्टर कुण ले जाओ वहाँ, ट्रैक्टर ले जावा उनको तैयार कोनी ने। अबे वणान लाना भी पड़े। पिकअप भी, पिकअप तो सब वटला पे साल रही, ट्रैक्टर केरा तो कई कर रहा, केरा कई कर रहा। अरे नी कदी वे फिरित करे दे रे मारे, मु फिर थारे अर्जी पर्जी कर लांगा, मारे घर रा थारे आई जागा। अरे पर मारे तो तान अबार पड़ रहे न, अबार भी मारे दो क्यारा सूटा साल रहा। अबे वणा आज पूरा नी वया है, तो काले करना पड़ेगा, नी तो एक एक घंटो बढ़ावांगा। 30-30 रुपया में बढ़ रो है, एक एक घंटो तो बढ़ावांगा। मैं तोड़ावांगा, आज ज खत्म करांगा। ये पासो काले कुण जत करे? ओहो, वटला, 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 वटला रो मूर भाव कोनी। काले लई गया, परसू दन लई गया, परसू दन 17 वई। ने यो काले लई गया थोड़े। थाने तो और 16 भी तो वक्की की, मारे तो 15 ने 14 ज वक्की ने। अरे पर या बात ठीक है, भाव भले कम है, पर हल्के वजन अच्छो लिकरी रो यार, गिल्ली फरिया रो। मु तो कही रो के एक दो बोर तोड़ ला, फिर तो हुक्का कर लांगा बिजवारो। बिजवारो क्या वही रो है, वही विगा रा खाली एक दो बोरी भी लिकरे ने, मुश्किल ती लिकरे वही ने। अपने पोर ने रामचंद्र करे तो कई नाम सफा नुकसान ज गयो बिजवारा में तो। जो ई आल्ला वटला वेचतो तो थोड़ो फायदो मलतो। और भाव तो पेला थोड़े शुरू शुरू में, अबे तो कई राम ही कोनी भाव में तो, न वटला मलक आई गया यार मंडिया में नी। मार हिसाब में तो वायदी मेले ना वटला में तो, अबे वाऊ कोनी पोर मु तो। बस मारे तो ये आखिरी बो है, नेरे बाद बस वटला उपड़ावांगा, ने रोटावेटर करीन डायरेक्ट यो कांदा सोपड़ावांगा। मजे में तो एक जगह ती कण भी मोल ले लीधो है, 100-150 गोड़। अच्छा, मारे देखा, उचित रहा कांदा सोपांगा, नी वेगा तो गऊं वही दांगा, नी सणा है जे। हो, गऊं रू एक नंबर काम यार, मैं तो सबती हाउ काम गऊं रू ज देख्यू। मजे में जत कईन करनो पड़े न, बगदू वे दवा साड़ दो, ने मजे में हार्वेस्टर ती लिकरी जावे, ई एना पे तो जत तो नी करना पड़े। नी तो देखो, कांदा में घणी जप्पा, सोपड़ाओ न, फिर उपड़ाओ न, फिर वणा ने जारिया लाखी न पंखा लगाओ वणा पे ने, भाव वे ठीक नी तो वाह, लक्षण पैतर वही जाओ वणा रुई। अरे, कई करो बे, लोगा कन धान भी कतरू वही गयो बे। वाह, सालू मु देखा बे। हो, हो, जाओ, जाओ देखा। मुई भरू देखा कतरे एक कट्टी और भरी जागा अणा री। पतली कमरिया मोरी आय हाय, तिरछी नजरिया मोरी आय हाय,